Muoi trỗ ễn hái sa-ỡn Yiang, cớp sa-ỡn alới ca ayông, machớng alới ca ruaih, ki cư sĩ của ban chấp sự, machớng con acái Yiang cớp máh alới ca tamoi, bữn tarôm cớp hái tâng pên tarưp nâi. Tâng pên tarưp nâi, hái rien parnai Yiang ỡt tâng Cô-rin-tô 1, pún 1, rana 10 toau toâq rana 17. Ki câu gốc tâng Phi-lip pún 2, rana 2, alới ca ayông ruaih yỗn hái tanơh. Hái rien tâng pên tarưp nâi la pruam tâng Yê-su Crĩt. Pruam tâng Yê-su Crĩt la nŏ́q? Hái chim parnai Yiang atỡng hái tâng pên tarưp nâi. Cỗ nŏ́q hái cóq pruam tâng Yê-su Crĩt? Cớp hái pruam ŏ́c ntrớu? Cớp la khân lứq hái ma pruam tâng Yê-su Crĩt, ki ntrớu la kia yỗn dỡi tamoong hái? Hái sa-ỡn Yiang, yuaq lứq la hái nhêng chu parnai Yiang atỡng hái tâng pên tarưp nâi. Cớp la parnai Yiang pai la sa-ữi náq cũai tangái parsốt nâi la tỡ bữn ŏ́c pruam. Tỡ bữn ŏ́c ratoi. Manoaq ũan chóq manoaq, manoaq kêt manoaq. La tâng sễm ai, tâng dống vil la bữn ŏ́c nâi. Tỡ dáng pỡ cruang Liao, tỡ la cruang Yuan, tỡ la ntốq léq, ma cứq hữm tangái nâi tâng sễm ai, tâng dống vil la bữn ŏ́c nâi. Tâng tỗp sa-âm Yiang ễn la bữn ŏ́c nâi. Tỡ bữn ŏ́c ratoi, tỡ bữn ŏ́c pruam. Cỗ ngkíq la parnai Yiang atỡng hái tâng pên tarưp nâi, dŏq hái bữn ŏ́c pruam, ŏ́c ratoi tâng Yê-su Crĩt. Hái pruam cỗ Yê-su Crĩt. Pruam tâng Yê-su Crĩt la nŏ́q? Ki parnai Yiang atỡng hái tâng Cô-rin-tô 1 nâi. Pruam tâng Yê-su Crĩt la hái tỡ bữn caryoah cỡt sa-ữi tỗp. Hái tỡ bữn ratáh, hái bữn ŏ́c ratoi, manoaq ratoi cớp manoaq. Tangái nâi cứq hữm sa-ữi ntốq, sa-ữi vil la muoi vil ki bữn pái tỗp, pỗn tỗp, tỗp cacớt. Manoaq tỡ bữn pruam cớp manoaq nơ. Nŏ́q anhia, bữn toâq ŏ́c nâi? Bữn. Nŏ́q ŏ́c ki pĩeiq tỡ bữn choâng moat Yiang? Ki la tỡ bữn pĩeiq choâng moat Yiang. Pruam tâng Yê-su Crĩt la tỡ cỡn hái pruam ống tâng vil hái sâng, tâng vil atong atoi nâi la hái pruam ống vil hái sâng, tỡ bữn. Ma pruam tâng Yê-su Crĩt la bữn ŏ́c ratoi, ŏ́c sarlũa cớp máh con acái Yiang ỡt dũ ntốq dũ nơi. Ki la ŏ́c pruam tâng Yê-su Crĩt. Ntốq léq bữn con acái Yiang, ntốq léq bữn sa-âm Yiang, cũai sa-âm Yiang Yê-su nâi, ki ntốq ki bữn ŏ́c ratoi, bữn ŏ́c pruam tâng Yê-su Crĩt. Hái tỡ bữn tampễq tỗp sa-âm, la caryoah tỗp sa-âm: Hếq la puai achuaih nâi, ĩn tâng pún saráq nâi alới pai: Hếq la puai Phau-lô, hếq la puai Abô-lô, hếq la puai Phi-er, hếq la puai Yê-su Crĩt. Tangái nâi sa-ữi la cũai sốt la noau tỡ yỗn ratoi. Tỡ yỗn ratoi tỗp sa-âm vil nâi cớp vil ki. Tỡ yỗn ratoi tỗp sa-âm tâng ntốq nâi cớp ntốq ki. Nŏ́q anhia chanchớm, pĩeiq tỡ bữn ŏ́c ki? Tỡ bữn pĩeiq. Moâm ễn ma vil nâi ayê tỗp sa-âm vil ki, tỗp sa-âm vil nâi mumat tỗp sa-âm vil ki. Ki nŏ́q anhia chanchớm, pĩeiq tỡ bữn choâng moat Yiang? Tỡ bữn pĩeiq. Hái pruam tâng Yê-su Crĩt la hái tỡ bữn táq ngkíq. Ma dũ náq hái cũai sa-âm la Yiang ễq yỗn hái bữn ŏ́c ratoi, ŏ́c pruam, la puai ngê Yê-su Crĩt. Hái tỡ bữn puai cũai sốt. Hái tỡ bữn puai cũai nâi, cũai ki, moâm táq yỗn caryoah tỗp sa-âm Yiang. Cỗ ngkíq tâng pên tarưp nâi hái rien cỗ nŏ́q hái ma cóq pruam tâng Yê-su Crĩt. Ki parnai Yiang atỡng hái, tâng Yê-su Crĩt hái la sễm ai, hái la sễm ỡi. Yê-su pai nŏ́q? Yê-su pai neq la: Cũai aléq ca táq puai parnai Mpoaq, ki la sễm ai, ki la sễm ỡi. Khân hái tỡ bữn ratoi, tỡ bữn pruam, ki cŏh lơ hái tỡ cỡn yũah la sễm ai, sễm ỡi tâng Yê-su Crĩt. Yê-su pai cũai aléq ca táq puai parnai Mpoaq, ki cũai ki la sễm ai, sễm ỡi. Nŏ́q sễm ai, sễm ỡi ma tỡ bữn pruam, pĩeiq tỡ bữn? Tangái nâi hái cóq nhêng máh con acái Yiang vil nâi, vil ki, aléq ca roap sa-âm Yiang Yê-su, ki la samoât sễm ai hái. Cỗ ngkíq hái cóq pruam, yuaq alới la sễm ai, sễm ỡi hái. Nâi la ŏ́c ma parnai Yiang atỡng hái cóq hái pruam la ngkíq. Ŏ́c bar ễn ma hái cóq pruam la Yiang Yê-su pai. Ki toâq Yê-su táq la Yê-su câu sễq la yỗn hái bữn ŏ́c pruam. Yê-su tỡ ễq hái bữn ŏ́c ratáh. Yê-su tỡ ễq hái bữn ŏ́c caryoah. Tâng Yang pún 17, rana 20 toau toâq rana 23, cứq ruaih parnai Yiang neq, Yê-su pai: Cứq tỡ bữn sễq yỗn ống alới nâi sâng, ma cứq sễq yỗn nheq tữh cũai ca sa-âm cứq cỗ nhơ tễ parnai alới atỡng. Cứq sễq yỗn nheq tữh alới ỡt muoi mứt sâng, machớng mới ỡt muoi mứt cớp cứq, cớp cứq ỡt muoi mứt cớp mới, cớp cứq sễq mới yỗn alới ỡt muoi mứt cớp hái tê, dŏq yỗn máh cũai tâng dỡi nâi têq noap samoât lứq mới khoiq ớn cứq toâq. Cứq ỡt muoi mứt cớp alới, cớp alới ỡt muoi mứt cớp cứq, ngkíq dŏq nheq tữh alới ỡt muoi mứt tê, yỗn máh cũai tâng dỡi nâi dáng samoât lứq mới khoiq ớn cứq toâq pỡ nâi, cớp yỗn alới dáng mới ayooq alới machớng mới ayooq cứq tê. Hái sâng Yiang Yê-su câu. Yê-su câu yỗn tỗp alới puai án. Cứq tỡ bữn câu yỗn tỗp alới nâi sâng la bữn ŏ́c pruam, ŏ́c ratoi, muoi mứt cớp Yiang. Ma yỗn máh cũai sa‑âm Yiang, la hái tangái nâi, la Yiang ễ yỗn hái bữn ŏ́c pruam. Yiang ễ yỗn hái bữn ŏ́c ratoi. Yê-su sễq ŏ́c nâi, Yê-su câu sễq, cỗ ngkíq tangái nâi hái câu sễq tễ Yiang yỗn hái bữn, tâng con acái Yiang hái bữn ŏ́c ratoi. Hái bữn ŏ́c pruam, chỗi bữn ŏ́c caryoah, la muoi vil cỡt sa‑ữi tỗp. Tỗp cỡt hếq puai âu nâi chuai ki, ki la tỡ pĩeiq choâng moat Yiang. Ŏ́c pái ễn ma hái cóq pruam, la parnai Yiang atỡng hái la hái cóq pruam tâng Yê-su Crĩt nâi, yuaq hái la muoi tỗ cớp Yê-su Crĩt. Tâng Cô-rin-tô 1 nâi pún 12, rana 13, án pai la hái la muoi tỗ. Hái la muoi tỗ, cỗ ngkíq la hái cóq pruam. Tâng Cô-rin-tô 1 pún 12, rana 13, án pai neq: Tỗ cũai sa‑ữi ramứh, ma máh ramứh ki cỡt muoi tỗ sâng. Machớng ki tê, nheq máh cũai sa‑âm cỡt muoi tỗ. Cớp tỗ ki la sacâm tễ tỗ Crĩt. Cỗ nhơ tễ Raviei Yiang Sursĩ, nheq tữh hái roap batễm cỡt muoi tỗ. Dếh cũai I-sarel, cũai tỡ cỡn cũai I-sarel, dếh cũai sũl cớp cũai tỡ cỡn cũai sũl. Dũ náq hái bữn Raviei Yiang Sursĩ ỡt tâng mứt pahỡm hái. Parnai Yiang atỡng hái la muoi. Hái cóq pruam. Án pai nheq tữh, câu 27, án nheq tữh anhia sa‑âm la tỗp sa‑âm Yê-su Crĩt, anhia la ariang tỗ án, dũ náq anhia la muoi ramứh tâng tỗ án. Hái la muoi ramứh tâng tỗ Yiang. Hái tỡ têq ratáh, hái tỡ têq caryoah, hái cóq pruam. Parnai Yiang atỡng tâng Ê-phê-sô pún 4, rana 4 toâq rana 6, án pai hái la pruam muoi roap muoi Raviei. Pruam ngcuang muoi ramứh Yiang Sursĩ yỗn hái. Hái pruam chống muoi Ncháu, chống muoi Mpoaq, ki ma nŏ́q hái cỡt tỡ bữn pruam? Hái muoi Mpoaq, muoi Yiang, muoi dũ ramứh la hái chống nheq. Hái nhêng chu tỗp sa‑âm tễ dâu, tâng Ranáq Táq pún 2, rana 44, 46, 47, tỗp sa‑âm tễ dâu, alới pruam muoi mứt, muoi luam, alới toâq rôm rien sang toam Yiang ki. Hái hữm, sa‑ữi náq cũai hữm ŏ́c alới pruam ki, noau khễn Yiang Sursĩ, noau khễn tỗp sa‑âm Yiang Yê-su. Sễq Yiang catoaih dũ náq hái, la máh cũai sa‑âm Yiang. Hái cóq pruam tâng Yê-su Crĩt. Hái pruam tâng Yê-su Crĩt ŏ́c ntrớu? Nâi la ŏ́c pái ma hái rien, hái pruam máh ŏ́c ntrớu ki. Parnai Yiang atỡng hái tâng câu gốc, hái sâng cớp tâng pún saráq nâi, án atỡng hái. Cứq sễq anhia pruam muoi parnai sâng. Nâi la nhũang lứq ma parnai Yiang atỡng hái, hái pruam tâng muoi parnai. Muoi parnai la atỡng tễ ŏ́c hái pruam. Hái dốq pai nŏ́q? Chỗi sa‑ữi parnai nơ. Moâm sa‑ữi náq cũai ntỡng, hái chuaq parnai. Ŏ́q parnai ma chuaq parnai. Ki hám ki la tỡ bữn pruam chơ. Cũai ki la cũai tỡ bữn pruam chơ. Án chuaq parnai. Hái dốq pai chuaq parnai la cũai ki la cũai tỡ bữn pruam. Chuaq ŏ́c, chuaq parnai. Ma parnai Yiang atỡng hái la tỗp sa‑âm Yiang ki, hái cóq muoi parnai sâng. Muoi náq muoi parnai ki cứq chanchớm la hái dieiq táq ranáq Yiang. Hái cóq bữn tamứng parnai ma la pĩeiq choâng moat Yiang. Parnai máh ayông ranáq Yiang ĩn la sũl Yiang, tỡ la chấp sự atỡng hái: Sễm ai ơi, tangái nâi hái rien. Tangái nâi, sễm ai ơi, tangái nâi hái parỗm. Sễm ai ơi, tangái nâi hái paclah clơ. Sễm ai ơi, tangái nâi hái pỡq chu vil ki, hái pỡq sa‑óh. Tỡ la hái pỡq atỡng parnai Yiang. Ki hái chỗi sa‑ữi parnai nơ. Mahỗi neq, mahỗi ki, ki la tỡ bữn pruam. Ma Yiang ễ hái pruam tâng muoi parnai la ki. Phau-lô atỡng tỗp sa‑âm tâng dỡi ki cớp hái tangái nâi. Cứq sễq anhia pruam muoi parnai sâng. Hái chỗi nâng la sa‑ữi parnai. Tâng dống sang hái dốq bữn ŏ́c ki. Tâng dống sang ntốq nâi ntốq ki bữn ŏ́c nâi. Ki ma parnai Yiang pai hái tâng Yê-su Crĩt hái cóq pruam muoi parnai sâng. Moâm ễn la hái pruam muoi mứt. Án pai tâng nâi, cứq sễq anhia pruam muoi parnai sâng, cóq anhia pruam muoi mứt. Tâng Phi-lip pún 2, rana 2 cũng Phau-lô atỡng ngkíq, cóq anhia pruam muoi mứt. Tâng ntốq nâi cũng atỡng hái pruam muoi mứt. Pruam muoi mứt la nŏ́q? Pruam muoi mứt samoât ĩn Yiang Yê-su ma pruam cớp Yiang Mpoaq. Trĩh parnai la Yiang, ĩn Yiang Yê-su. Muoi mứt tamoong cuchĩt cớp Yiang. Cớp la hái pruam cớp sễm ai hái, tỡ bữn táh sễm ai hái. Ki la ŏ́c pruam. Sễm ai hái ramóh túh coat khỗ arức, hái tỡ bữn táh. Cứq sâng manoaq chấp sự ki án làm chứng la la bữn mpiq nâi án ễ mut sa‑âm Yiang. Ki toâq tỗp alới cũai sốt. Cũai sốt toâq ki atỡng alới. Án pai vì mpiq nâi sa‑âm ma la con án a‑ĩ. Ki alới pai neq: Anhia chỗi mut sa‑âm. Nâi hếq yỗn anhia práq nâi anhia dững dống rahâu. Rai ma anhia sa‑âm la tỡ bữn têq bán, ra anhia pỡq dống rahâu. Alới yỗn dếh práq lo, yỗn pỡq dống rahâu. Ki ma mpiq ki ta‑ỡi neq: Án pai la: Khoiq pê chơ. Cứq pỡq dống rahâu la cứq pỡq chơ. Mo la cứq arô chơ. Tức la khoiq cứq tức chơ. Sanua nâi la cứq tamoong cuchĩt la ma cứq yỗn con cứq sa‑âm. Ma khân lứq anhia par‑ữq pai ơq anhia palai chuai con cứq yỗn con cứq bán, ki cứq tỡ bữn sa‑âm. Ki ma sanua nâi la con cứq khoiq pê chơ. Sanua nâi cứq chiau yỗn alới ca cũai sa‑âm, yỗn con cứq sa‑âm. La mansễm nâi, cũai mansễm nâi, cayac án tỡ bữn sa‑âm. Ki toâq vớt ki la alới ki chĩuq. Pĩeiq ki ta-ỡi ki. Alới blớh chu alới ca pỡq câu ki: Anhia nâi la anhia pỡq truyền đạo? Ki alới ki, chơ la alới ki pai: Hếq tỡ bữn pỡq truyền đạo. Khân lứq hếq pỡq truyền đạo, ki hếq truyền yỗn anhia lo. Anhia yoc sa-âm, hếq câu yỗn anhia lo. Chơ alới chĩuq. Vớt ki, ki alới ki bữn câu sễq, dống ki mut sa-âm Yiang. Hái hữm la khân lứq alới ca dống sũ ki, cớp alới cũai sa-âm ma hái ngcŏ́h, hái croŏq túh coat, ki hái táh sễm ai hái. Ơi, nŏ́q khân hái mut câu ca alới, clúng tháng cũai sốt toâq ramóh hái. Ki khân ngkíq, ki hái tỡ bữn pruam yũah cớp sễm ai hái. Hái tỡ bữn pruam yũah máh con acái Yiang, toâq alới túh coat kho rức, hái tỡ bữn pruam muoi mứt cớp máh alới. Ma hái con acái Yiang tâng tỗp sa-âm Yiang, aléq roap sa-âm Yiang, hái cóq pruam, pruam chĩuq túh coat cớp sễm ai hái. Muoi mứt cớp sễm ai hái, sễm ai hái. Alới ki muoi trỗ ễn, alới tâng tỗp dống sang ki, alới pỡq câu yỗn, pỡq tứp cumuiq. Tỡ bữn yỗn cũai sa-âm hái pỡq, aluang tỡ yỗn tứp cumuiq ki. Ki alới ki la Yiang yỗn alới bữn ŏ́c rangoaiq. Khân lứq anhia tỡ bữn yỗn hếq, ki chiau yỗn anhia loâng. Ki lứq ca parsốt tháng ki alới chuai yỗn alới ki bữn ntốq để tứp. Khân lứq hái ma pruam cớp sễm ai hái ki, ki lứq samoât, cứq chớm la sễm ai ca mut sa-âm ki, alới ca poâng Yiang ki, alới cũng ien khễ tê, alới cũng bũi tê, yuaq hái muoi mứt. Ki ma khân lứq hái tỡ bữn muoi mứt, tỡ bữn pruam cớp sễm ai hái, ơi ơi, coat lứq nneq nâi. Hái tỡ bữn pruam cớp sễm ai hái ki, nŏ́q têq alới noap Yiang, nŏ́q têq alới poâng Yiang, nŏ́q têq alới hữm Yiang ỡt cớp Yiang chuai hái? Ŏ́c pruam la toâr lứq. Hái hữm tỗp sa-âm tễ dâu, alới sa-ữi náq toâq 3000. Hái sanua nâi tỡ bữn toâq la sa ngin yũah. Ki ma tỡ bữn bữn ŏ́c pruam yũah. Ma tỗp sa-âm tễ dâu, alới toâq 3000 ma alới bữn ŏ́c pruam. Cỗ ngkíq sễq Yiang catoaih atỡng hái yỗn hái pruam muoi mứt tâng Yiang Yê-su. Ŏ́c pái ễn ma hái pruam la pruam puai muoi ngê. Muoi ngê nâi la ntrớu? Tangái nâi sa-ữi la tỗp toâq thũ hái, thũ con acái Yiang, táq yỗn hái clŏ́c. Hái puai tỗp nâi, hái puai tỗp ki, hái puai ngê nâi, hái puai ngê ki. Sa-ữi náq cũai puai ngê cũai ki. Noau pai anhia mut sa-âm loah cớp hếq la anhia cóq táq loah batễm. Ki la ngê cũai. Vì hái, parnai Yiang pai hái táq batễm la muoi trỗ hái sa-âm Yiang, hái táq batễm. Ki la apáh hái tamoong, pruam tamoong cuchĩt cớp Yiang. Ki ma hái puai ngê cũai ễn, hái puai ngê nâi, puai ngê ki. Hái phải puai ngê Yiang. Parnai Yiang atỡng nŏ́q, hái phải puai muoi ngê thôi. Tâng dống sang hái la phải puai muoi ngê la ngê sa-âm nâi. Chỗi bữn noâng hái puai ngê cũai nâi ma puai ngê cũai ki. Sễq Yiang catoaih hái yỗn hái bữn muoi ngê tâng ranáq Yiang nâi. Ŏ́c pỗn ễn ma hái pruam, parnai Yiang atỡng hái la tâng câu gốc cớp tâng pún saráq nâi atỡng hái la án pai la pruam. Ki cóq anhia pruam muoi mứt, pruam ayooq. Tâng Phi-lip pún 2 ra 2 pai pruam ayooq. Pruam ayooq la nŏ́q? Pruam ayooq la manoaq ayooq manoaq. Tâng Yiang Yê-su hái cóq bữn ŏ́c ayooq. Ŏ́c ayooq la apáh na ŏ́c rachuai. Parnai Yiang pai ŏ́c ayooq la apáh na ŏ́c rachuai. Khân lứq hái tỡ bữn rachuai la yũah bữn ŏ́c ayooq. Ĩn samoât la Yê-su sacâm la cũai Sa-mari ki la rachuai cũai ca chũl ki, ki la ŏ́c ayooq. Ŏ́c ayooq la apáh hái la con acái Yiang, parnai Yiang pai. Tâng Yiang Yê-su hái tỡ bữn la, parnai Yiang pai, phân biệt tỗp nâi tỗp ki. Ơi, hếq tỡ bữn chuai máh tỗp tễ vil ki, hếq tỡ bữn chuai máh tỗp vil tíh. Ma tỗp léq con acái Yiang, têq hái rachuai, o lứq hái rachuai. Têq hái cláh clơ, o lứq hái cláh clơ. Parnai Yiang pai nhũang lứq la anhia chuai noau, chuai tâng tỗp sa-âm Yiang. Ki ma khân lứq têq, ki anhia chuai nheq tữh cũai. Cũai sa-âm, cũai tỡ bữn sa-âm, hái chuai la tỡ bữn lôih. Hái apáh ŏ́c ayooq, chuai nheq cũai ca ũan chóq hái la hái chuai, parnai Yiang pai. Ki ma saláng ca con acái Yiang ễn, ki hái cóq bữn ŏ́c chuai. Pruam manoaq ayooq manoaq. Tâng dống sang hái cóq bữn ŏ́c pruam nâi, pruam ayooq. Hái án nâi sâng ayooq hái, ma án ki tỡ bữn ayooq la tỡ têq. Tâng Yiang Yê-su hái cóq bữn ŏ́c pruam, manoaq ayooq manoaq, manoaq chuai manoaq. Hỡi léq la hái níc ễ roap, hỡi léq la níc yớu yỗn hái. Ai chuai hái ma hái tỡ bữn chuai yớu la tỡ pĩeiq. Ŏ́c ayooq la manoaq chuai manoaq. Ŏ́c sỡng ễn ma hái pruam, ki la pruam táq parnơi. Tâng câu gốc án pai tâng bân ntốq nâi cớp tâng pún saráq Cô-rin-tô nâi cũng atỡng hái: Cóq anhia pruam muoi mứt cớp puai ống muoi ngê sâng. La tâng câu gốc pai cóq anhia pruam táq parnơi. Hái nhêng thữ tâng dống sang hái, bữn máh cũai ma tỡ bữn pruam táq parnơi ranáq Yiang? Bữn tỡ bữn? Bữn, cứq chớm bữn. Hái yỗn án táq ranáq nâi, án tỡ bữn táq. Hái yỗn táq ranáq ki, án tỡ bữn táq. Ki la tỡ bữn pruam táq parnơi. Parnai Yiang atỡng hái, tâng Yiang Yê-su hái cóq pruam táq ranáq Yiang parnơi. Chỗi pai ống án aléq ki sâng táq. Chỗi pai ống aléq ki sâng rôm. Chỗi pai ống alới ki sâng sang toam Yiang, yỗn alới ki sâng ũat. Tỡ bữn. Tâng Yiang Yê-su hái cóq pruam. Pruam ũat khễn, pruam táq parnơi, pruam la ntrớu hái têq táq, ki hái táq, táq ranáq Yiang nâi. Hái cóq pruam. Ĩn cứq hữm la tỗp sa-âm cũai Hơ-rê, alới pruam. Mansễm samiang alới pruam táq dống sũ yỗn alới, ntốq ki la ntốq yỗn tamoi toâq, alới lơi phuak nâi hăm. Ma án ntốq la alới rien tê parnai Yiang pai alới, ntốq rôm ĩn hái, ntốq rien la parnai Yiang tangái rlu tê. Ki alới bữn ntốq ki, muoi ntốq ki alới táq, ki bữn ntốq dŏq alới tacu la nguaiq dỡq cớp rien parnai Yiang. Ki ma alới têq táq ki la cỗ alới pruam. Ki ma khân lứq sũl Yiang atỡng hái, tỡ la chấp sự alới arĩen hái, ma hái tỡ bữn pruam la tỡ têq táq. Hái tỡ bữn táq parnơi la tỡ têq tê. Tangái nâi cứq hữm la, tangái parsốt nâi, sa-ữi ŏ́c caryoah hái. Ŏ́c caryoah tâng dống sũ, tâng dống vil, tâng tỗp sa-âm Yiang. Ki ma parnai Yiang atỡng hái cóq pruam. Cớp hái táq muoi ranáq ntrớu la ễq yỗn con acái Yiang bữn ŏ́c pruam. Ĩn la Yê-su pai tâng Lu-ca pún 11 rana 23, Yê-su pai neq: Cũai aléq ma tỡ bữn pruam muoi mứt cớp cứq, cũai ki lứq tỡ ễq cứq. Cớp cũai aléq ma tỡ bữn dững cũai canŏ́h toâq pỡ cứq, la machớng án tỡ ễq cũai canŏ́h puai ngê cứq tê. Tâng Mathia pún 12 rana 30 la Yê-su atỡng tễ ŏ́c pruam nâi. La Yê-su pai neq: Cũai aléq ma tỡ bữn pruam muoi mứt cớp cứq, cũai ki tỡ ễq cứq. Cớp cũai aléq ma tỡ bữn táq yỗn ranáq dŏq chuai cũai canŏ́h yỗn pruam cớp cứq, la machớng cũai ki tỡ ễq yỗn cũai canŏ́h puai ngê cứq. Yiang ễq yỗn hái radững ŏ́c pruam. Hái táq nŏ́q yỗn con acái Yiang pruam cớp Yiang, pruam cớp hái. Chơ dŏq hái pruam cớp Yiang, ki hái pruam cớp sễm ai hái. Ma cũai aléq ma pruam cớp Yiang, ma pai cứq pruam cớp Yiang, ma tỡ bữn pruam cớp sễm ai hái tâng Yiang Yê-su nâi, la cũai ki yũah pruam cớp Yiang. Ma hái táq nŏ́q, máh ranáq ntrớu hái radững yỗn sễm ai hái bữn ŏ́c pruam nâi. Ntrớu ki, parnai Yiang pai, khân lứq hái ma bữn ŏ́c pruam tâng Yê-su Crĩt. Ki Phau-lô pai: Khân lứq anhia ma bữn ŏ́c pruam ki, ki anhia táq yỗn cứq bữn ŏ́c bũi. Phau-lô, máh ranáq Phau-lô táq, tỡ bữn táq yoc ễ caryoah tỗp sa-âm Yiang. Phau-lô pỡq atỡng parnai Yiang. Phau-lô tỡ bữn la radững cũai: Anhia puai cứq, cứq táq batễm yỗn anhia, cứq atỡng anhia sa-ữi, cứq chuai anhia. Tỡ bữn. Ma ễq yỗn con acái Yiang pruam cớp Yiang. Ễq yỗn con acái Yiang hái pruam parnơi tâng Yiang Yê-su nâi. Ki la ŏ́c ma Phau-lô atỡng yỗn tỗp sa-âm tâng vil Côr-ntô cớp hái tangái nâi. Tangái nâi Yiang nhêng chu hái, Yiang tỡ bữn bũi khân lứq ma hái tỡ bữn bữn ŏ́c pruam. Tỡ cỡn hái pai la cứq rôm rien, cứq ũat khễn, cứq sang toam Yiang, ma hái tỡ bữn bữn ŏ́c pruam la tỡ bữn bũi choâng moat Yiang. Phau-lô pai: Cứq tỡ bữn bũi khân lứq cứq hữm anhia bữn ŏ́c ratáh-ratai. Phau-lô hữm tâng dỡi ki tâng vil Phi-lip bữn bar náq mansễm tỡ bữn bữn ŏ́c ratoi, tỡ bữn bữn ŏ́c pruam. Cỗ ngkíq Phau-lô patâp yỗn tỗp sa-âm: Anhia cóq pruam, pê tâng Yiang Yê-su hái cóq pruam. Pruam ratoi, pruam ayooq, pruam táq parnơi, pruam muoi mứt. Ki parnai Yiang pai tâng Mathia pún 18 rana 20 la Yiang Yê-su pai neq: Khân lứq ntốq léq ma anhia pruam, ki cứq pruam cớp anhia. Ntốq léq ma anhia bữn ŏ́c pruam, ki Yiang pruam cớp hái tê. Cứq atỡng anhia samoât lứq, ramứh ntrớu anhia pruam, lứq Yiang Sursĩ pruam ramứh ki tê. Cớp ramứh ntrớu anhia tỡ bữn pruam, Yiang Sursĩ tỡ bữn pruam ramứh ki tê. Cớp lứq samoât cứq atỡng anhia, khân bữn bar náq ỡt tâng cốc cutễq nâi ma pruam muoi mứt sễq muoi ramứh ntrớu tễ Yiang Sursĩ, Mpoaq cứq tâng paloŏng lứq yỗn anhia bữn ŏ́c ki. Yuaq toâq bar náq ỡt rôm parnơi yoc ễ puai ngê cứq, cứq lứq ỡt parnơi cớp alới. Khân lứq hái bữn ŏ́c pruam, dống sang léq hái bữn ŏ́c pruam, ki Yiang ỡt cớp dống sang ki. Dống sang léq ma hái ratáh-ratai, ki parnai Yiang pai Yiang tỡ têq ỡt. Yiang tỡ bữn yoc hái ratáh. Yiang ễq yỗn hái muoi mứt tâng Yiang Yê-su. Pruam tamoong cuchĩt tâng Yiang Yê-su. Pruam táq ranáq Yiang, ki la ŏ́c pruam tâng Yiang Yê-su. Pruam rachuai máh con acái Yiang ỡt ntốq nâi ntốq ki. Hái chỗi phân biệt pai: Ơi, tỗp sa-âm vil nâi vil ki. Hái chỗi mumat vil nâi vil ki. Tỗp sa-âm Yiang, aléq roap sa-âm Yiang Yê-su, aléq táq ranáq Yiang, aléq puai Yiang Yê-su ki, ki la sễm ai sễm ỡi hái. Hái pruam rachuai, pruam câu sễq yỗn alới, pruam táq ranáq Yiang. Têq hái rachuai ntrớu hái rachuai. Ki la ŏ́c ma Yiang Yê-su atỡng hái tâng bang tơm nâi. Sễq Yiang catoaih cớp chuai yỗn dống sang hái, yỗn hái bữn ŏ́c pruam tâng Yiang Yê-su. Khân lứq sễm ai aléq noâng yũah bữn ŏ́c pruam, hái câu sễq yỗn Yiang catoaih atỡng án, yỗn pruam tễ ranáq cớp tỗp rôm rien, sang toam Yiang, tỡ la ranáq ntrớu hái têq táq dŏq pruam ayứng ayuor ranáq Yiang, pruam tâng Yiang Yê-su nâi. Ki sễq Yiang catoaih atỡng anhia, cứq. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai anhia cớp chuai dũ náq hái yỗn hái bữn ŏ́c pruam níc, bữn ŏ́c ratoi, ŏ́c saryóq táq ranáq Yiang, dŏq apáh yỗn sa-ữi náq cũai noau hữm khân lứq hái bữn ŏ́c pruam. Ĩn hội thánh đầu tiên, tỗp sa-âm tễ dâu ki, noau khễn tỗp sa-âm Yiang Yê-su. Ngkíq Yiang arô thễm ễn sa-ữi náq cũai mut táq ranáq Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai anhia. Cứq sễq anhia parnai. Amen.